Here is this week's Yup'ik Word of the Week. Aqvautellruuk. Aqvautellruuk. They were racing. Aqvautellruuk. Aqvautellruuk. They were racing. Tan'gaurluq nasaurluq-llu aqvautellruuk. Tan'gaurluq nasaurluq-llu aqvautellruuk. The boy and girl were racing. Aqvautellruuk. Aqvautellruuk. They were racing. Aqvautellruuk. Aqvautellruuk. They were racing. Thank you for participating with KYUK's Yup'ik Word of the Week. Yup'ik Word of the Week is supported by Grant Aviation.